سلام. سلام. سلام، خوبی؟ سلام. خدیجه، سکینه، خوبی؟ دست درد نکنه، باش. اینه اگر نه بستی شو، من خوبه برنجش. دست درد نکنه. ها، صحیح. برنج خوب. دست درد نکنه. سلامتی. خدیجه. ها؟ کوینی با؟ ها. زمش. تا بارستانه توش. او نرو تی دیواره. نه. بتون بران سر دیوار، یه رو بتون بران سر. داشتم تو فرسته. تمام. ور اونو با. نه زونی، چی بار کوشش کن. یه خالیه، ده نیمی. برا، باید نه برا. من اصلا هیچ. اوستا. زره میره. زده تشرن. مو دونی خیر آمه. نیچی. ها، زمین. تمام، برو اصلا بیارش در. لما جان دونه رو. دی با، دی با، دی با. انا پرشتی که نه تو صورت. تکین تو صورته. پرشتی که نه تو صورته. بی پره مری. پیرش. پیرش، بخه پیرش. غذا بخر. دوست داری چی نخواد من؟ نهار اوردمش. چای کردی؟ چای لیمویی. خیلی زدته. آی. آی. برو بالا، برو بالا، برو بالا، برو بالا. دایی، جلسونه کی نهان کرو؟ بیا، کرده بیا. کرده. بریز بشورش، بیا تا چای نه درست کن. دا، چای بیار، بیا دایی. دا. منه داسر، الی نیم داسر. برو. یا لیمو یا، بیا تا بوم توی. سچم رو ای اصلا. بازم سچم میشم که شنو. بذار با، بذار با. برا به سرش. بیا. بریم تو سفره تا دست توی بیارم. بیا، بیا. طبعا انا. ایجوریه. خدیجه، ایجوریه. کاکا. انا آدم دا. برین اورو. شمو بیا. تمام. تمام. ساچینه سی آشغاله رو با می. یه جماعه او با. ساچ. ها؟ یه جماعه او بر سیرو. درسه؟ تی با سیز ده. سالیتری نگاه. چم ببرس؟ با گواجی، با می. تشنمه با، تشنمه، تشنمه. شنو زجی با. یه بیارم. چم بود. میشم ببر. بشکنم. بزنم به کتاب. طبعا سیرش کن. یه نیشته خو. تا از ایرو بخو. یه پی ده، یه رای بیلو کار کنن تا ایرو. اینه پر کنیم، بتون بریزن سرش، سی پی ده، سی اساسی. سی جا برین، سطل برین تو زن آردی. سه رای با بالا؟ یه رای بیشتر، اندازه یا بالا. نه، یه رای با بالا بیشتر. یعنی بالا چی؟ بالا پشت خو. تا بالا رو نمیدی، بالا بالا. هر چی بالا بهتره. تا بالا، بخی اینم بشین صاف شین. باید پلی بزنم سی چه سازی لمی. بیلم چند بزنم. ده اینه با، بری اینه با، تا بریم، بریم بسر. چلان، کو چلان؟ در رو بیلو چمرین بهتره. در رو نو. چه بلند. در رو بیلو چلان، چه بلند. سنینی متر دا. همو چلان ده. چلان به تا بریم. ما دیگه تمی چلان ده با. آها. همون تیشرتونه با، تیشرت، تیشرت. تیشرت که داخل بس چه خرابونه ده. تا بینی همین تنخ. بوش با. برش بده، برش بده من، برش بده، نه مرا برش بده. ها. متر، بابا. تمام، متر. او بیا، او بیا. بینه دا، بو برو. یا مترنه. پس اینو نچینی؟ با که استفاده به سیمانه بچینی؟ نه. اوس کینه رهنی که خرانه بیا بسوزن خو. تا اساسی رهنی کینه ساکن سی معلومه نیمه ده. برم اینه بریم. نه. ها؟ ها؟ نه، نی‌خواد. یا تا ایرو. بده با. بده با شو. ها، پارو. نه داخله. چی نه؟ اینو با بریم. کنم. 2، 3، 3، 6، 7. همونه بهتره، همونه. همونه بهتره. اول او چوبه اندازه که بر بو، اوسی بده شهر کتانه بسی. یعنی ستان؟ مللم قشنگه. ایگانو زیاد جفتی. بیا. بیا، بیا. همون اندازه کنیم. اول اینو ایکو هر زاد. نه بچه. دست مجید، بیارش دست شنه. بیا. کاباک دو. میشه بریم. ببره، سکنه که ببره، الان چه نبیم؟ متر بیا، متر دامه داشت. متر بو باز. آره، تیجم ای پنجره ایرنه یا 30 متر. متر بگم میره، خوب بگم. شما. ای دیوار، ای دیوار آخر. دست دنگه باشه، همین بود که برم. بیا. وانش بریم صافش. متر. آدونم. 3 و 10 درسته. یه باشه. دست نجرب فقط. بیا. صاف کنم، می‌تونم. سفت. یه بلند کن بریم. بلندش کن. امروز دیوار؟ برم؟ ها. بلند کن برم. سر. نه، نیستم. بلندش، بلندش. بیا. بذارش. چیزی داشت. دارم بالا. بذارش. خب. بری؟ حالا با تا اینا بروم دستم. سر نزنید. حالا. سیمان بزن. سر بزن. خودم بزن. حالا بزن. بزن، ایچم ده. شما سر کن. ایچم ده. خب، دست در نکنید. تا این نشن. تجدیدش با همون تی دست بزنیم تا بخوسته. ایخوام برم شروع. ایخوام برم شروع. نه، ایگوم با همونه بزنی. ها، ها. یه ساعت بخونیشو؟ ها، دفعنی باید توشون همه‌شو بل تا وقتی ران بالا تا اندازه بلوکش، پشتش بو خوبه. بالا بخوریش؟ ها، ایرو. ها، پشتش. ها. سر کلو توش چنه بود، چنه برا، خب؟ اونی آمده، بلند نبود. خب، سر خوب بازم. علی بلند کن. ایچم ده. خب. بازم ایچم ده بجو. خب. ترش به بابر دومه. تمام، یواش. خب. یعنی. ببینم تا این جایی بلندتر. ها؟ این جایی بلندتر باید دست برو صاف تو ای بروش، ازا، ازا. بیا. گیش. تا نمی‌تونم برم بالا. خب. خیلی سر بخونی؟ ها. بلی بزن. یه بلیش نکنی، بزن. بزن شده. ای بس سخت. برو. بیام سر تو؟ بیا ها. یواش یواش. برو، برو. بیا، بیا. بده دست شاگرد. بیا، بیا. برو، برو. بیا، برو. بیا. بلش. بلش. طبعا. لا خو. علی بردی اما بیا، بیا، بیا. بیا. ای مرسالی جه؟ خب، نه، نه. نه، من اینش بده. نه، ایچه باید سنین. خب. ایچه باید. خب. مثل باب بخونم. یکم به. خب. تمام شد. باب بخونم. خب. فاصله خیلی نیس. خب، نه که بو وسط شو. ایچه دو تا. ایچه که بو، ایچه چنار بو وسط شو. بیا بابا، می‌خوای؟ نه بخواه. تنینه. اینو بدم من، سخت. هنی بن ایرا. هنی بن ایرا. هنی بن پیش. او بشه سر. یا اینا رو وقتی چشم تو بخری. آره. باشه، باشه، باشه. بلندش. خود رفس، خود رفس، خود رفس. هلا بیطمنی شو فینا. لیش؟ زی، زی. برای شبیه کنم. تیرش ده. ایرا بزی، ایرا بزی، میشی، میشی. Allez, je vais chercher ma tente. نه، نه. نه؟ دست کم نگیره. خب، بعد. او بوش اینونه. همینه، بین که تام برو بابا. نه، نه، یه وری. هیسا تو وری. نه، یه چه بوری، نه، تو برو. تو وری. خیلی سرش. سخت، سخت، سخت. سخت. دوغیه بود. بلندسون، بلندسون، بلندسون. بابا بلندس. این هم طبعا این همیه بود دومنش؟ نه، این وسط شاید میتونی ببینی. یوم شنی. هنی بجی. تا سر مو براس. تو نرو سر مو. خب. اینجا تا جای مو خواش کنم. مشومیاتی تا متخواه کنم، چی نخواه؟ شومیاتی تا متقاطعم. برم شو. هیچ صاف دومی رو. بشو شو تا پوست نکنم. بیا. Olsun abici. سلام استاد. خوبی؟ سلام علیکم. اینه بریون بس مسئله خب؟ یه چه باید دوره باریم بریم استا. یه چه بو تایر رو یه کشی باریم سر او زور. ای چه بوره؟ ها، بیو ور، بیو ور. سی که تا برنزل رو بپانم. برنزل، بیو ور، بیش بالا تا بارم استا. باش. مثلا بیشتر. خدیجه، اینو نه جمع کو تا مو برم اینو نه برم سر گاز. درس نه، چرا؟ برم اینو نه برم کنم. بس سر شبوه. بشو استاد. بشو سرش. برنزل اینا من ده، اینا من ده تا برنزل رو. برو بعدم کنی. گوشیت استا دونین. بیا. بیا. روغن کردی رمونه؟ چند کرد؟ خیلی. چرا، خیلی چرا؟ بشو سیدی. سیب‌زمینی‌یل بشو، بشور، بشور، بشو بیار. دا، او چی بیاره برم بزن. بیا اینه بشو بیار. الان خریدی. کردی؟ یه چه بس. نه، همیشه تو؟ باش، سیمان. یواش. بچه. همین روز. گوشی واسه؟ برش. چه خبره؟ بیا. خلاص. خب، کن. بعد بلوک بنیم از رو، زمانی کار کنیم بعد یا بلوک سیمان چو زن زن پیا گرم بذارم. سیمان بریزین، چه سه تا، چه تخته بنیم، اساسشه بکنیم. سکینه. ها. یو رو برداشت. خیلی زدن، اوه خیلی میمونه. همه ته نی بروی، چه نویسین خو؟ هنش کیو؟ دست نونم بسه سو. دارو شما دیوانه لنچه. تا برنج، بیا بشو. بیا، برنج، ها. بیا. این نورده. خیلی برمونه. بله. بیا، بیا. باش. چند تا کنیشو. بس، همین بس. بس، همین هم بس. خو، سخت است. بکن. بیا بابا برسیم. بابا برسیم. بازم. فشار. اینو برام بزنم بالا. ها، نه، اشکال مشکال یکی بعد ببرش. بکن. شما بعد برش، شما، او اشکالی چوری. هرچی پلاستیک داره، بیا سی تخاورم. بی پلاستیک نتونم، نتونم برسه. چه بری بردی؟ ها، چه بری برد. تا تشکر، بعد ببرش. همه چه بریم. نه، یه بهتره. همی چه بهتره. بینا بیا. همه چه برسه. تمام. چند نفر؟ ببرشون. ها، کلا اتصاله، بس همیشه. همین اتصاله کلا برسه. اون هم به پلاس نه. او جاش میدن. اون سره. گوشت. حال خبر سین. بین با خود. همون نداره. اینم دست ازم نکنی، اینه بک. چی بکنم، اونجاش نکنی. خب. یه دو تا شیشه برای 85. خدیجه، برو شیشه ده. خدیجه، بره، مو درس نونم. خدیجه، ایگوم، سکینه، بازنش کو، بازنش کو تا یو سوزه شو داره. خو، او اینجا شونه داره، او یعنی شونه داره. شونه. خیلی. بابا، شیشه ایکنه. یه دو تا خالی بده، هم می‌بریم. دا، اینو شونه داره ور بری؟ نه، نه. نه، شیشه. خدیجه، اینه برز رو. نرش به سر موچ. نرشو دست. شوش مزن. چه، اینو نه مثل شو. با این همینو بچین. بچین. چو خوش شنو، خب. تا برامن استا، سیمون نیدونم سی چی درس نیکنیم. تقریبا بریم. ها؟ دو؟ ها. شونه دار، خوش. باید داشته باشیم. خرگوش. ورشو بسی. ورشو بسی. نه، ورشی چی؟ اینو خوبه ها؟ اینو شو خوبه. ها. برشو برم. تمام. ور، ور. ور. خب، بچینشو کن. ور. بسم الله. چیزی شو برش؟ دستمون طرف طرفش. خوبه، دو تا تیشونم. حالا جورم باید تمیز. بر. خد جای جورم. سینه کنم، بیا. این هم بهش تعداد بر. جرمه خبر نیست. تا جور نبا، تا نبروفه. مره جور کو، گل سفید. خب، بیا خود بکش. تا من اسم کامل برم. یو دستم پیش نبود. نه، چقدر. نه. چند وقت میشه؟ یعنی خراب. خراب.